हस्ती मरो अंकुश नहीं माने। वाह। राजा मरो नी पाले रेत। रेत। पुरुष मरो वसन नी पाले, कुल लजावे जो मरो कपूत। कपूत। स्त्री मरो कुलक्षण, औरत हेरे जो मरो अतीत। अतीत। आप स्वार्थी मरो आदमी, सत सोड़े सो मरो सती। सती। भणिया बिना ब्राह्मण मरो, जंतर मंतर बिना मरो जती। जती। दया धर्म बिना मरो वाणियो, रण भागे सो मरो रजपूत। रजपूत। ठाकर मरो ठाया बिना। वाह। दायत धणी दिए नी दान। दान। अतरी वात भलपण री नी जाणे, वे जीविया मुआ रे समान। समान। पुत्र भलो नी होए, सीख ले सोरी जारी। जारी। पिता भलो न होए, राख ले कन्या कुंवारी। कुंवारी। बेटी भली ना होए, पीर में शणगार साजे। वाह। नारी भली ना होए, पति से पहला भोजन पावे। पावे, कुतरी हरके। अर जमाई भलो नी हावरा में, गधा रे जेड़ो कायदो। हाँ, कदे बाप और मामा को कमाले। अर वेताल के सुणो विक्रम, अतरों में नी है फायदो। फायदो। जे जल प्रवाह गंग सले तो कूप का नीर पिया न पिया। पिया। जिसके हृदय रघुनाथ बसे तो औरों का नाम लिया न लिया। लिया। कर्म संजोगे सुपात्र मिले तो कुपात्र कु दान दिया न दिया। दिया। कि कवि गंग सुनो सा अकबर, मूर्ख मंत्री किया न किया। किया। एक कोई भाई साहब है। वाह। गोम ती सेटी एक महादेव जी रो मंदिर आयोड़ो। वाह। अर माई एक महात्मा रहे। वाह। उण मंदिर में गियो। वाह। हमें आप देखो, वगर पुसिया काम काज माई करवा लागो। लागो। कोई बुआरो निकालनो न कोई झाड़का पावना न, धोड़े धोड़े सेवा करे। करे। एक दो दन वीतो न महाराज कियो, हे रे भाई, तू तो अटे ज बैठो है, घरे ही नहीं जातो। जातो। तो के रे बापसी, मु तो आपरो सेलो वेवा आयो। वाह। हाँ, के सेलो? के हाँ। वाह। हाँ, जर तो के भाई, करो थोड़ा दन सेवा। सेवा। पसे थने उपदेश दैया। दैया, थारो पार वाला वो करेगा। अरे। वा सा, हमें उण सेला ने गुरु महाराज सुबह वेगो जगावे। वाह। गाम रे माई भिक्षावर्ती में फरेन आवे। वाह। पसे दो टुकड़ वणावे। वाह। एक गुरु महाराज जीमे ने एक वो सेलो जीमे। जीमे। यूं वेता वेता 6 महीना वीता। वाह। अब महाराज देखियो रे के सेला रो जन्म एलो जाए। जाए। अणी परीक्षा परी लिया। वाह। अर ने पसे अणी ने उपदेश परा दिया। दिया। एक दन सेला ने वेगो जगाइयो। वाह। भिक्षावर्ती में फरेन आइयो। वाह। अमे आप रसोई वणावा बैठो, गुरु महाराज कियो, रे सेला, हदाई अपरे दो टुकड़ वणावा ना, आज भाई तीन वणावणा है। वणावणा है। के रे दाता, आज तीन क्यों? वाह। तो के रे आज थोड़ो गामों में फिरवा जाणो है। जाणो है। वा सा, सेले तीन टुकड़ बणाइया। बणाइया। भातु बांदे गुरु महाराज ने वो सेलो वटा ती रवाने हुआ। हुआ। अर हमें वातां करता, खेड़ पटा करता जाई रिया है। वाह। धीरे धीरे माते मियान बेपार आई। आई। ने सेला रा पेट में सट पौसम भेली हुई। हुई। घड़ी घड़ी दन हमू देखे रे के भातो हाथे है न गुरु महाराज जीमवा रू कहता की नी। क्यों नहीं कहता, न किया सिवाय जीमणो कीकर? हाँ। गुरु महाराज देखियो रे के हमें सेला न बराबर सुधा लागी है। हमें मां कोबड़ी आई है। हाँ। जड़े कोई एक वृक्ष आयो। वाह। उण ने नीचे जाई गुरु महाराज कियो, आव रे सेला, अटे बिया, थोड़ो वियोमो लिया। वाह। मु थोड़ो वन में डोल डाल फरीन आवूं। वाह। और पसे अटा ती आगे जां। जां। गुरु महाराज हमें आप इस सेला री परीक्षा लेवा हारू वन में फरवा पधारिया। पधारिया। हाँ, गुरु महाराज ने खासी भां जावा देन सेले देखियो अटीन अटीन के रे, हमें अटे कोई देखतो तो नहीं। अर ने हरी भजवा री गाई है। हमें पूजा पीस करो। अर वो भातो खोले ने एक टुकड़ पोते दाबियो परो। दाबी, भूख लागे, खायो। अर दो टुकड़ ईरू ई भातो बांदे मेलियो न जड़े गुरु महाराज पधारिया न कियो, हे रे सेला, टुकड़ तो तीन ता न रे, मन तो दो इज देखीजे भाई। वाह। के रे दाता, कोई ठा, मैं तो नी खादो। खादो कोण? के रे काला, थे नी खादो, जर बीजो कोण खाए? खाए। के रे बापसी, कोई ठा, मु ई थोड़ो लघु शंका हारू आगो पासो गियो तो, जेड़े कणी खादो वई तो मन मन ठा कोनी। गुरु महाराज कियो, काला रे, खादो तो सो खादो। वाह। बीजू कदई झूठ नी बोलनो। बोलनो। क्योंकि झूठ रे समान पाप नहीं है। वाह। ने हाँ।